Primeiru-Ministru no Arsebispu husi Koreia do Sul diskute problema ne'ebé traballadór timoroan sira hasoru. Daudaun ne'e, traballadór timoroan barak mak servisu ilegalmente iha Koreia do Sul. Arsebispu husi Koreia, Chung Soon-taick Pedro, hamutuk ho padre parókia 14, iha segunda ne'e, hasoru malu ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi diskute kona-ba problema ne'ebé timoroan sira hasoru iha Koreia. Arsebispu Koreia, Chung Soon-taick Pedro, hateten, iha Koreia timoroan sira lubuk ne'ebé hasoru problema, liuliu barak mak sai ilegál, tanba ne'e mai relata ba governu Timor-Leste atu buka solusaun hamutuk. We are coming from Korea, from Episcopal Commission of Pastoral Care for Migrants, representing all dioceses of Korea, visiting here in Timor-Leste in order to know more about your culture, more about your people, where we are encountering in Korea. I would like to express great gratitude for welcoming us as delegation of Korean Catholic Church. For a while ago, during the meeting with the Prime Minister, we enhanced our solidarity, our fraternity, and we promised each other to continue this network in order for your people in Korea to grow and to live with special dignity as brothers and sisters in Christ Jesus. Truly, on behalf of whole Catholic Church of Korea, we would like to have you in my home country, Korea, with warmness, with fraternity, with love of Christ. Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino agradese ba Estadu no entidade seluk iha Koreia ne'ebé durante ne'e halo relasaun di'ak ho timoroan sira ne'ebé servisu iha Koreia. Ohin ita hasoru amu husi parókia 16, ne'ebé mak sira hamutuk ho iha ekipa, mai halo vizita iha Timor-Leste. I liuliu amu sira-ne'e maka durante ne'e fó apoiu espirituál, morál, mentál i mós bainhira timoroan sira kuandu presiza iha Koreia. Sira-nia fatin, sira-nia parókia, mós hanesan sai fatin ne'ebé maka timoroan sira hasoru malu. La'ós de'it mai misa, mai kanta, maibé mós hasoru malu ho timoroan seluk, ko'alia sira-nia ida-idak nia problema. I durante ne'e sira sempre atende problema saida de'it maka timoroan sira hasoru, inklui problema pasaporte, problema moras karik, problema relasaun, problema família karik, ou mós problema sosiál sira seluk. Tanba ne'e, ho Primeiru-Ministru ohin ami hasoru, i antes mós ha'u bá vizita ona ne'ebá, hasoru timoroan ne'ebé ke iha União Trabalhadores Timoroan iha liur, i mós liuhusi SEFOPE, hamutuk ho ne'e, liubá mós Sekretáriu Estadu SEFOPE bá ona vizita iha ne'ebá, ko'alia ho governu, ko'alia mós ho setór privadu sira, kompañia sira ne'ebé ke fó servisu ba timoroan. Daudaun ne'e totál traballadór iha Koreia hamutuk 7000, dezde Timor-Leste ho Koreia halo kooperasaun hahú iha tinan 2009, to'o agora iha traballadór na'in 17 mak lakon vida. Tuir planu, arsebispu husi Koreia ne'e ho delegasaun sei hasoru malu ho entidade sira seluk, inklui igreja, hodi diskute asuntu ne'e. Simão Ximenes, Benvindas Ximenes, GMN.